Ya, ci thai lai mu ci de zo. Ya, ci thai lai mu ci de zo. Lam se, lam se. If you have to choose between a good reputation and great wealth, choose a good reputation. Kem phai, tat ngau, Germany, ta, kong ta ma, ala ya la. Man mai dak mi ya. Ta ta song, kuna kam song. Ni, ala, ala, kem phai. Kau isi de mi ni. Kem phai kama, Miss Nagaland 2024. Anon A Konyak. Welcome home. Let us all give a round of applause. Again, we give chapatam ho. Longkai Union Mon Town, Longkai Sukukhung Mon Town, and Longkai Students Union kaya Miss Nagaland 2024, Anon A Konyak, kuona yapu taidam, ni 16/12/2024. Tolai hem 47. Sata bupa wanglam lamba. Kaila aya, eba wanchong han pakai mai ma. IPP nang ni sayang poma Jisu Khrista nang tam wanchong ampai palak. Eba ham nuiting mo om lang oba. Abu nang amoy man ba sayam da. Ci hawa nuda pu pai la chong aya la. Ngudan da eba nuiting. Ai tu tuning ba atak ai la ci ya mik thum li la chingung chok. Yung ja Jisu Khrista nang apha ba tu dai wan pan kang ma. Nang a ci ang lam nu a pho ba ya pa kang ma, nang apha ba tu dai wan pan kang ma, aham la, ying la mo thu la la. Ani, tempa lam a ye khum ba na ka ma, ting tong ta, hayang nang apha la dam ting, hayang nang na man jong a pai ho. Om yo cho pong ji jang, Jisu Khrista nang a lam nu, a wan la dam, tu dai nang apha, hayang pa nang dam man jong a pai ho. Isi la dai po kem Union President, ba ma ayoi po Executive Team pong la dai la po hem, okay, mi mong mai la la po, kam jo. Sukukhung, atha President, President ni ci dai, ko VP ngu ku ni ci, ci dai po ci na leng po ayong dai. Dengan kam ayoi mi office person team pong dai la po hem, okay, mi om chok ni mong mai po. Tamjo Longkai student president ba ayu mi executive, office person team pong la dai la bo hem akim mi ala. Kem i sila bola la amai. Kem bai na na. Miss Nagaland 2024. Anon Konyak. Chi wan bola ama dinga. Kem no nu bisa. Tala tala mong mai lala ala sai lala. Hayang a kem dinga mong man ha la kami. Han ba khamai ha la kami dinga. Tala tala hayang da manjong ba ha ko. Tamjo kem ya hayang da manjong ha lala mong mai lala. Hana yang. Kem bai. Longkai ya. Ting sa la. La mi a kem a ya le. Ni ko ta. Longkai ting sa ma ai tu ning lala. Nagaland pong pong ko mi ma. Ala Miss Nagaland ngai ta mong ting hayang a. Kem a ha ko mi ma. Ni tu ma hang na mong mai ta. Ai thu da. Hui man ngai bo ni da tu. Ni da jo thang la manjong la la thang la mong mai la la. Tamjo ania. Nagaland ni i si la la. Thang nak la. Won wa la mi ni ba. Tala tala hun khom ha di. Ni ba. Na ja la ni man hayang boi man tha ni. Ni dinga. Longkai sukuyang ko ma tala tala mong mai bo. Han yang ko ma mit phi long mong mai, mit phi tala tala mong mai la ko mi la bo. Tin tinga amia ta he kem a kem mi a. Ta hi li bi me mong ma sap mi ta de, tin tinga ninga amia han pi han ba ha yi le le ko ja han pi na de tham ba. Han pi han pi ni de tham ba. Han pi da mi ni ko ja ta hi han pi na ngan tham ba. La tai ko han ba ka la. Bi han pi yam ko ma. Tam jo Longkai han pi han pi yam ba yam ko ma. Yu ko chu ti mang ha yang a, mang a tam dam. Yu ko chu ani. Hanu ha da nang wan a pai ni. Yang ngan ko han ba. O ha yang ba da tala tala mong mai. Ha yang ba da tala tala man jong ha bo. Longkai ko la mi a jong bi a kim ya. Ha yang da thang man jong ha. Tam jo nang da ye la, Longkai man mai la mi, Nagaland man mai la mi, Konyak man mai la mi, tala tala mong mai bo ko. Nang da ye la mong mai ka ye bo. Tam chu. Ko mong mai ka ani ye ai tu de. Tin tingang, Longkai sukuyang khom tingang. Kem thai thu dan kan ba. Chi di si mai da. Kem ha ma ye la pai bang tu kha ma mong mai bo. Chi a tha sa tu mi chi jang. Chi a yam yong tu ma. Dala dala han bak thanang ni. Yu ko ju, chi chi phan pi ma. Ru si na mi ni pu ga ta li la, ye pu ga tem ta na kem ata la bo ni thang nak ching ja la ka. Thang nak la mit phi long la ka dai dai. Ye pa chi phan ta ma chi ye la pai ko jo. Longkai te kan mi kem ma ani ya ka ta ngai bo. Chi anan la jong mi. Chi mung jong mi yang an bong hat bak thang mit phi long la ching ja mi. Dan je mong mai ni a kim mi a ya pa na ye la dai bo. Yi tingang, ha yang mui man pa nu la ko, thang nak mong mai la dai bo. Nang chiang, nang tam chen nang, mit phu ni la la thang nak la ha yang da man jong pha mi. Tam chen nang man jong pha mi ko. Anan la jok pa nu. Tam chen mui man pa nu la, Longkai sukun ko mi la la bo. Yi ti ni ko nang ko mui man jong pha bo. Tam cho repeat la, na wang. Ye, ye. Thang nak mong mai dong. Nang a, Nagaland Miss ma, Miss ang ai bong, ai si mai yam la. Along ngai la kan di. Yang kan yang la, nang lang. Nang mong mai pha. Thang nak mong mai dong. Tam chu, nang nam long ba tingang. Nang mai ba mi, tam chu nang ali alu ba mi, na mi su Nagaland ngai ba. Nang ayu bo ba tingang. Aham bo han ni yam. Ni ta thang nak mong mai. Han pi ngan tham te bong mong mai a mi. Han pi ngan tham te bong mong mai a mi, han ba chi de. Ta he ko ma tai su ni ma. Han ni bi chu mong mai bo. Longkai si ma ya ma tam ni. Tam cho, Konyak si ma ya ma tam ni. Nagaland si ma ya ma tam ni. Dam thon dam thon la la. Hayam ba nam no ba kang ma. Hayam ayu bo ba kang ma. Haku ki mai ya bu do. Ye la cho ka sang ba mi. Man mai hayam ye la la pai bo la. Han ni ba yam chu thang nak mai bo. Han ni do ye la mong mai ga ko ye le bo. Tam ju ko mi Longkai su ko yam ko mi mong mai bo la. Tut ma la ye mi mi. Ye ma mong yam chi mai bo nang tingang. Yam pu yak i si la kan mi. Iba ni da nang phang te tang de nang nang ma ye lang pung ayong jo. Ding ma la ni ngan nok bai ji ko ji ko ko ta ma yong ai. Ji phai ke ma ke mung mai la la pi sa bang ji phai ko salam la ha yang. Ding a ke hai mung mai la jo. Ha yang mung mai. LSU President, dam jo, chi college, ani bang, ali esap le isi le, man chong nga bai le tai bo, iban Miss Nagaland, Anon ai ko na aya wan po nang atam bo, Longkai Union Vice Pres, Executive, ni mai de jong, man bo, kim ji om jok tai tai, seku hung, seku hung jela atam ngan dei, student yam jela atam dei, chi dam jok pa jok, kim ya dik dei, kim bai um dei. Jadi nan chi dak pem, abel chi, um jok. Ani nang wan bo nang, um ki benoi ha la, mi paro ba juma tam la la, KNSK. Hata ple ma ai jo lai he, um ka ma ka jo, yung la lai waiting. Hayang ba lam yoi la, ipong lam lom. Ayoi pai. KNSK phai function ngo, reception ngo. Ba lai do. Ayoi pai bo. Hayang ba ta kem, kem mi man jong pha. Mong mai ye tiem ye. Ani dum dum ma, Hornbill ma, 25th edition. Mai ma adi sepat mengai bu. By chance mengai bong chi jang. Kim Naga khanak ka among bengan bu. Bum chiga ko jo. Anon Konyak, Anon Konyak la. Hawang round moi laman jang kum di kim matat. La yop la dan tuing la. Ai ba chakan. La abai la dammi suyam. Anun da han na yang man jong pha bot. Ya ha yang ba pha ba nang hun ko. Ya nang on te la. Han bu han bi han ba yang. Ki te mi da mong chi yoi. Mong ma la ni kim kim ni ngan na ma le. Bum dai bu, Longkai dai bu, Konyak dai bu ani dam Naga. Kim ya nang ma. Political party jam ma. Chief Minister yang ko ju, tata Chief Minister yang ko ju, Minister yang ko, MLA yang ko ju, opposition, chi among bem te dei me mangai be yam yam. Ani ya whole Naga among mi ya ngai ko. Ya wa mong tong la, nang atim balam commitment. Ila bot ya ma chak phal la la yong de la yong la. Naga tingang, Konyak tingang, Longkai tingang la, halam mai awanai la, kum jo, mai ma la mong mai la, pula la bot. Chi da se, wang ngoi le, ko chi ngai ham, yang jo, ko jo. Handu ma yoi mi han yem, hatai hanau yem ma, nam no la, ko tong ko mi yem, jo hanai yang, Longkai, ya, mong mai la la bot. Hayam chi da se chi jo ham, chi jo. Hayam im mai bu gai la. Ayu bu gai la anuna anya Nagaland ma. Konyak khanak ngai. Ipung Longkai khanak nga jang. Ya kim. Ang na kwa mong mai bu. Kim alum le mong mai bu ni ya. Iting Naga bam thu ma mong mai bu. Ani ya kim kum ting, nu but ting ho ja tai bu. Yem ja mong mai ba ang ko. A phong ding nang reception te ba nu chi jang ko jo. Yem chi pha jok na ko jo. Nang da pol la, la kum nang wan tan dia. Awareness tin ko ka ta wa de ba. Mong mai bu. Yo ku jo. Asa nang bu, nang su bo nang ku ma. Nang ni han pak ting nang, han pak khatam ting tham ya ha. Nang la. Nang it han pak ala ala. Hapu nang mong jam ai ai. Ting han nok chat hi mong jam ai ai ting nang. Dan ting ba la. Naka chat li ya, abung noi ma he, ya ma nang amai mai la mok sa la o. Ko ya kat. Tien ting nang. Mak la bua. Chak nang bumot alat, alat un bua. Mik ka ngan ngan bulu man ya. Ui pang belong tam ta to. Tu dang han baka. Mak la tong meeting. Advice ta. Dai la han tu yam man ma. Nang ko mo, nang su ko ma. Nang ang ita sem bo ni han pak ala pala mai mai la. Ayo ho la nam no la. Ko ka chat kli. Ka ting ka nok man ma chi pa ai la. Dai la la. Yem ya ku tu nang ap nang ni han pak ala mai mai la. Ko la ne la. Ku su wa wa la. Khali mong mai bo la ni ma chi mai ta la. Nang sakhan bu. Nang sakhan ding bu. Ya ku je nang kan ding betok ta kai la. Another da. Nang ke tang jang hu ju bua dam hu na. Man mai uta ka pe ma. Ani ya. Wa mi ye gu nanga. Nanga ali li ma nanga. Faithfulness ai gu. Ye ku jo. Na ka ani ya. Testing da ka dia. Ana yang ENPO. ENPO tem isu kem kim ba dik kai. Ya ku man ma mai bua eng ba dingang. Tem to. Tem chaka ma pil ayak pong. Tem tam tam mai kha tu tu nyung ba acting da. Ni ku bo program ni lima. Ba program la ma ku ta ma ku. Ya ta ngan dia ai tingam. Hana yang kan ti mong ta la. Nang khang hong bo nang su bu ko ma. Atin ya la la. Moi haman bo ka ang. Achang hayo la. Aman bo. Mong mai ko mi ya pi ting chi chang la la nang ang yan sai bo ka. Dang to la han tu yam. Nang hap tu mai mai nga. Ya la wai bu. Yo ki nok lu sa man ma. Su yam anon to. Pon ha mi. Tu su wa we. Yang to ha yang dalam yo ka o. Nang sakhan sakhi ga. Na ka yang betinga. Jadi tam dia. Isi la sa i President ba ba hi ya ajo da da tong kai. Union tam jo school ku. Student, hanu man ma ko cha mong mai mi ka. Na wo chi ai ko chu chi ahalong chi lai teng bu ko chu ko mong mai la ngo mi. Nau ala ayong ang ita na yok mi ma cham mi tam cha mong chong ka ye mi. Ka chi ka man la la mong ta kak la ngo ta na. Sorry. Ko habu long ying ang mi. Tai habu long ya lak ya kam ya ka la ngo tan ka. Nau ya la ayong ngai. Nya mo thu ong chi lan tu la la ko chi ka man nau ha tu. Ko chu ko ha yang da yop la mo. Nang lo lo ka ni nga sa ki tang ha wang ma han wang a chang koi. Nang a mong bong a chang ni nga nang a tik la. A ngai ta mang ju nang ma tai bu. Ka chang au yang mi ju te mang a chang ku ju nang chang ma la ku ni la yop la mo. Ti ta na long kai nu na yam ju la mi a. Mong chong mi ka la phone ju phone nga bu kong. Voice mo ju phone nga bu. Ko thang nak mong mai la la. Ye ka ta na ko mong chong la la. Ko ye la mo bu. Ya ai ya miracle. Ha yang mo tho la ko ye la tai bu. Ko ma ai beauty pageant li lak ka. Tai li man tai. Ai la ta ngai nang bu ta ayong nang bu tai li man tai man ba ne. Ko jo. Ha yang mo tho la ko ye la tik la bu. Chi ya a ha yang lau 18 thi yang lai bu. Electro ma thi yang bi. Om bi. Yang a chang mi ya. Miss Fresher, kong college ma Miss Fresher ma ngai bu. Yim ma jo ayong ngang la kam ban gung chi jang mi. Kong achanak ma ka department na ayong ko la kong nang nga lai ni. Ko nang apa la ayong ai. School na yung ni ta chusu chahok athok ajok mi ta chusu. Nang apa la ayong ai. Koi aham mi a, apa la aham ai. La koi la ye ko. Ayong ko ngang nga bong. Ila la chi la ayong ta na chi a Miss Fresher ma ngai. Miss Fresher ma ngai mi a chi a ya tarik kui ma, Miss kui ma te in. Yata tarik in riang ajang. Mi ma yam ma tam ayong mi a first runner up ma yala ngai kalau ani a Miss Nagaland tam thon mi yala tam ngai kali mi a. Chi dai mi ko ma ala mi ma ayong ngai la chi dai mi. Ya la na hayang muhiman hayang miracle kom hong khat lan ting chi jang. Longkai tingang, Konyak tingang, jat tingang yala hayang ali pete lala ko yala tai mi tam jo hayamang. Man chong pha mi hanu man ma lala ati mi da thank you imi ka ko api wila ata pung. Number 4 ma ki bhai ngau ila Miss Nagaland. Sa ki manu na habak. Isi a pu a pa a nu ka a tei a na yam kim mi na mong mai tei loi ko van tan ni ki lang. Ani i hong chong ni i bai ko chong ni ju hin bu prayer hi support hin ju mo hi chong ni. Ani ko le chong ni ko ta si chong ni ju chong ni kim a kim ni chong ni. Lawe tha, ai bai sa chong mi platform ma tam represent ai, Konyak to, Longkai to, Miss Northeast ma, ye ting ju hem akim mi ku, prayers ma, um tam tha. Chairman remark le le, tam de Longkai students man ma ye le le, ta ta ni. Dei hi dei mia. Kima ye mang bu. Kim mia. Kuyang bai mia mang mia kim mang ye mang mia. Ting tham tham ma ting nau ni. Man ni tham ma ting dei jong. La mang bu. Ali chen la ba mang bu bu je. Kima ta ta i si ba spa le. Kami sa ta. Ai ma ko 2019 ma Longkai general secretary sai. Yala sai mi ma, o suggestion da la bai. Kim bai, former president, adi man tun mu dan baka, suggestion da la bai. 57 session ma. La bai la kim ma felicitation dai dang mo me. Ngu la ja bai dang, e gu ja ala specifically la kim ma, annual han bak mit ta ma, felicitation han bak. Yi no ni ya bu. Every end of the year, kim ma ya ta la. Lang wang mu. Ye le wang mi ye ma nga. Ngai kan ngai, ngai kan ngai. A pung kha a li set i pung kha la. Nau sa ta ke ma mi dai pa ni nau sa. Smile la tang lai. Mong mai ni nau ga. Kon ha wong ju mi tam ta ni na. Ke ma ju kan ni. Ke ha yang pha kan. Pha pha. Ye yang wei ngai mi ke bai ju ma o jong lu ta. Ya sa. Ya. Ram ni nga sports gam ngai ngai mi. Pong wang ngai mi. Ke bai lik pong ngai mi. Ke bai ai jing ngai mi. Manya runners up kui mam ngai mi tam je ke me ju ngam jo khum am khan ye chara mi ngai state award tak pui la ye la ye la award tak khan tak ke me tu ba si ji gam jo thiang la tak thiang jo kuma mi du ga felish da tang ani ban bi le. Ye la chang ya hayang moi man mi katam program hayang kim Longkai ding phan na lap sama nam hima. Engan dan baka. Tata dan mong mai. Ai tin dong nok tu man mai dai tin dong chairperson man ma. Au li ya khlap. Ta ba mi ti wan cha dang ko je. Ti ling da le. Ai mui man dang da. Ling akim ba mi ya. Ai ling la. Ai ka ma te mai kim ba town union. Mon town na. Ti ma. Jun mo la ye ti ling la. Au li ya ta le en ba la. Chairperson ma man ma ye ja ye la tam ya. Ye ma rami. Ka tem la ram mi. Ye la yo bai. A ke yang ke bai. Union president ba. Ame la gong ma ding. Ye ba yo to la. Tam liu ba kim kim ya.